Ekj un miene Fru, wie sent jrod trigj von eene Reis, wua wie en een aundret Launt reisden un wie wieren em Flughafen, ooda opp Enjlisch woat daut jesajcht, de Airport. Un aus wie doa wieren, doa wieren eefach bloos väle, väle Menschen. Daut schient sikj soo aus en gaunz korte Tiet haud wie, ekj wudd meist krakjt mie äwanämen to sajen, dusende Menschen jeseenen. Doa wieren bloos sea väl Menschen. Wie wieren en poa veschiedne Städen, de Staut, un de Numma, daut tald opp. Eenes waut ekj jlikj to doonen, wan ekj soo met Menschen tooptrafen, ooda wan ekj soo väl Menschen see, dan jrebbel ekj un ekj denkj doaräwa, waut mucht en äa Läwen väagonen? Han dee Weedoag? Han dee trieje Sachen? Han dee mootje Sachen? Waut es en äa Läwen, daut an bat doa brinjt, daut dee vondoag un dis dän Dach krakjt opp Reis sent? Wua wellen dee aula han? Waut han dee aula fa Jeschaften to bestrieden? Un soone Dinja es daut, dee dreien mie derch dän Kopp. Un dan wunda ekj, weeten dee äwahaupt, daut doa een Gott es? Weeten dee, daut Gott an leewen deit? Weeten dee, daut dee jeleeft sent von mea aus veleicht von äa Maun ooda Fru ooda äare Kjinja ooda äare Elren un soo? Oba dan kjikj ekj en de Bibel un ekj see, daut Gott es nich veblaft äwa dit, hee weet krakjt, wua aule Menschen sent. Daut sajcht soogoa en Lukas Kapitel 12, Varsch 7, daut soogoa de Hoa opp ons Kopp, dee sent jenummat, soo daut wan ons een Hoa vom Kopp felt, Gott weet daut aun. Soo Gott es doawäajen besorcht, wan de Menschen daut nich weeten, daut doa een Gott es, ooda wan dee nu aun sent, un dan wua wie aule sent aus Menschen, oba Gott es besorcht om jieda eenen. Un en sien Velangen es, daut wie ons hanstalen aun am. Daut sajcht en 1. Petrus Kapitel 4, Varsch 7, hee sajcht: "Deemootijt junt unja Gott siene jewaultje Haunt. Dan woat hee junt opprechten. Schmiet aul june Sorjen opp am, hee sorcht fa junt." Un aundre Wieed jesajcht, wan ekj uk nich weet, wua aule dise Menschen hanreisen doonen, wan ekj nich weet, waut en äa Läwen aunjeit, doa es eena, hee weet om aule Menschen om. Hee weet om mie om, hee weet om die om. Un daut es Gott. Un hee fodat ons opp, toom waut emma diene Sorjen sent, waut emma miene Sorjen sent, waut emma ons opp däm Hoat licht, wie kjennen am daut ver de Feet schmieten. Wie kjennen am daut vestalen. Un hee es nich veblaft doaraun. Hee weet sikj doamet. Hee sajcht: "Schmiet june Sorjen opp am, un hee sorcht fa ons." Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.